Lah, lut butang gua. Lut kong lu. Kong lut be lu sung ah. Ô ya. Ô, be lu sung ah. Sôngsay ci véc le' ge pu lèv ya. Om ne, om ne seng go lu. San ba co mo. Yoh viak lè' bo. Na, kho sômseey. Bo tong sômseey dok, ay Phet, ge meh lwang thammada. Am sômseey ge bwan. Ya, ya, ha, ô' cap song. Ôm yo'. Kho hari ni a pa? Ô' ci go ñu' lôt hi véc da' gaang, co sngi' go yaav. Ô, ba ngo' ô' ci meh dé, ba. Ô' cam gul a ba ngo'. Ô' cung va mé tèng hmeh. Go neeng lè', bu ñaan ba ñam, ñam nu. Ngen gôn di sro' ngan sa gi yu. Ku om a nèv ci lav dé mé. Sro' khong ñang na dé ci lav. Lwang gi ge yo ô hèm ñang lèv. Ñang lèv dé khong ñang. Tè ge yông ba am khaw cay. Phuak i'a i'a phuut. Bo lav am khaw cay dok. Ge lè' lè' seng neeng sdi i'a. Na ni go tom gaay sia véla kap gôn i'a i'a pe bo. I'a lè' go ñang briang nè, baang thi ge ci slaat khwan. Traak i'a na bu i'a na ni lè'. Gôn soon ge thay hrna lôôc pi, lôôc tlot sivit. Ge go hom slaat khwan. Aw mo ba, ba meh traak na. Ô' gât sah dé sro' brom gôn. Am khit leey sah sro' brom traak. Co go lam. Sia véla sro' brom traak naay. Na lè' co lam. Rôôy. An pak ke pang. Rôôy rmaan, rôôy kntaan. Rôôy kntaan, rôôy rmaan, rôôy sar be. Lav seng bwan ni slaat rat dé. Kamla, ba yak tèng hmeh. Bo aat ô' mat tèng hmeh. Meh lôt meh ay yoh da' hu pte' tè va. Meh lôt ay Phôngphet tè va. Go meh an dé. Rôôy, hrñwam je', hrñwam hiang né'. Ge tèng hmeh da' ba, ba cang lav ge hrñwam hiang hrñwam je'. Me ñu ha thi bra kan dé. Co tèng viak go be than. Ge brom yo' brom hur ôm yo'. Ge lav sia si dav gi na ge khap lôt ni pen lè' thang gi gnaay se briang. Lôôc kung loong ciang a rin loong ba her bwan briang ho ya lav noon ni si. Ge lav sah ô' meh traak, ge lav ô' meh gôn ngô gôn i'a, gôn am slaat hon briang. Ge lav sah yông ngô i'a. Am khaw cay hon dé lav, sah dé ni dé yo. Cangva ni lè'. Ô' lo asisten ô' ma tèng hu. Ba lav hmeh ela, ô' lo am da' khaw cay khwam may. Khan ci lav lwang cat san pate, ô' ka u ka a taam ba lav ni lè'. Aav, no bo ba go tong lav taam ô'. Khnaat sih gni' ô' lo am da' vat Ta' Siang Meeng phro ti, lav lô lô lé lé gno' am sôn gno' khay. Ge pho to' baar saam krlo' hrwn hôôc, lek lom ni ge gah srgo' knter Ta' Siang Meeng yoh la'. Ô' ro ay srgo' kntoor yoh eek buuc ñi ti. Ge ge guuñ maak bat lèv. Ge kông kan khaam ti yè. Gor Ta' Siang Meeng ya dah kaan, ge lav na vi na naay con Ta' Siang Meeng ñong. Ta' Siang Meeng noong brem ge gaay be' mah da' gaang. Hôôc Ta' Siang Meeng noong ken dé ya keh ge be' buuc dé noong pnga' sam. Tèng hmeh pnga' hmeh. Ge sen dé be' mah brom lwang buuc ge ke dé. Ha? Man ci thw hrñwam pe hèng, ha? Pa kay lwang dé ñam ge ke dé buuc ni ge noong may eek bwan nè. Ge lo an ô' eek dèk pe an hir teno. Ge ke dé buuc ni kaa briang leey. Ta' Siang Meeng noong ke sah lav tèng hmeh ô' lo am ke dé buuc. Ay ni noong toop lav. Am yaan mo na pasin sang mah ô' lo am dé hak ci ke dé. Bak ri smay dé leey. Ah khwam suk thi sut leey go dé la na bo va tan bwan dé. Pa ka lav ni ya ge bwan bwan meh gôn mak ni. Khnaat be' mah hôôc buuc ni noong lôôc kan keng tuk tan meh briang bo. Hmme' gno' ni lôôc cmgôn lè' yè eey. Ba ha pe soon ge mak. Ô' ge lè' geey guuñ ge kap mat. Lèv go ay hian cop san jông. Khan ge hian cop san jông ge bwan meh hua hna khong kaan nam dok. Ge aat si hian jông hian kéng. Lwang viak ngaan gi gnaay ge aat si kéng. Tè lwang ma bang ni, go ñang yo kaal. Ga meh nèèv ba lav ni lè', dé go pho lav pndop pnmuan plo. Nèèv ni ni lè', guuñ dé mang rav lè' sgi, guuñ di ray ka a. Véc, véc, véc a. Ngan naay ra din ga cun uat la gi ya.